Iqnan tiqpov khawfni Miqyaer guiqlanq-anr par jaceuq ma de arlawr. 11 siq bala, ghawrtiq 14, 2021 khof lafkhoer arlawr. Iqnan nar khawfni-aq, ghawrtiq 14 arlawr. Mirnan nar khawfni ghawqmya gar hawqshuif dzaq-eu nga. Nar, Sanqpaq Miqyaer bae damqnaeq-eu arnan laer khawf aernya nga de. Nar ghawqmya gar jirni yawqha-euq Kalizaq mur taef-aer heulof-aer jaceuq laer heulof-aer janr-eu nga. Nar iqnan tiqpov khawfni-aq, Miqyaer-euq dawq lafkhoer nae aqduimaf ghaq par yurgeuf lar kar-euq ardanq bae gharduq tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma lawr. Baoq heu Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq-eu ma. Iqnan aryamq lafkhoer muiq-eu shawr-eu yawshawr tiqnan lafkhoer ngamaf taemir-awr nae, nawq-eu yaerdawq yaerbof lafkhoer ngamaf narhaq-awr nae ngamaf sharnoeq-eu tiqjawr, muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar nawr ngamaf naeq-aer jawr nae sheuqnaeq-awq siq. Teumirnae maeqpawf dzer nawq-eu yaerbof yaerdawq geu lafkhoer nawr jawr nae ngamaf-anr sheuqnaeq laf. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Iqnan, Jarlif tiqtsanr gui-awr nae Miqyaer-euq dawq lafkhoer aqduimaf sharnoeq lar ma de arlawr. Mirnan, ghawrtiq 13 lawr maqtsar lif aqkaq Kalizaq armur-anr bae jirni ngar guiqlanq dawq paq-aer keuv ma. Iqnan tiqpov khawfni-aq, yawtsov tsov laer lawr aqduimaf damq garkawv naeq-aer tafler ni, Jarlif ghawqmya deuv lafkhoer haw-awr nae ghaq yurgeuf lar-eu ma de. Nar, aqduimaf bala 10 siq hawr nae 11 siq heu, heu nyiq siq nar, myaqmyaq tiqpav nar aqduimaf damq-eu garkawv naeq-aer tafler-eu gar yagaq-euq mae arlawr. Keuv baebae le-eu jeq damq-eu maqngeur nar khawfni-aq, yawqha nae mrkawr shar kar keuvle-euq mirnae, mrkawr shar kar khoer sheuqluf-awr nae Miqyaer-anr bae damqnaeq-eu jeq maqaer lawr. Nar teumirnae, iqnan tiqpov khawfni-aq lawr, yawtsov tsov laer lawr Miqyaer-euq Jarlif dawq lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer narhaq lar ma de. Maqlaqkir sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 10-anr heulof-aer boftaq-euq mae. Ngaq-euq uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer dzaqdzaq dawrdawr javlarni, tserbymr tiqbymr tiqbyan ni yurlaf-awq. Khoernar, nawmaf ngaq-anr lawqhaw-awq. Mqtav larghov deuq pandzae jir-awr, muiq-eu guiqlanq dawqtawvluf byan hair gar keuvni, nawmaf-anr ngar shaev-anr naeq ma. Jarlif heu tsanr nar aqduimaf ghawqmya pov gaqhaw, ghawqmya pov jirni guipov haw, aqduimaf yagaq luf-eu Jarlif ardeuv tiqtsanr tiqhmq pyeuf mae. Aqyuif aqnyir deuq Jarlif heu tsanr lafkhoer aertaq-euq, tserbymr tiqbymr teu tiqbyan ni yurlaf-awq laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae tserbymr tiqbymr damq-eu javlar? Aqgeu jeq mirnae aqduimaf Kalizaq damq-eu jeq-anr aerkeuv la? Damq-eu laer heu-aq, Kalizaq taef maqngeur, zanr oer maqaer, nuideuq-eu zanr maqaer, damq-eu guiqlanq za mawf-eu mirnae bif-eu heu nar, yawqzanr navluf, yawqghaq navluf jav mae. Jarlif 66 dmq-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-anr lawqhaw laer aer-eu dawq teu, Maqlaqkir sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 10 lafkhoer mq nar, maqmawr lar-a. Miqyaer aqyawf-anr lawqhaw laer aer-eu garkawv heu nar jeq nga, tserbymr tiqbymr-euq garkawv, Miqyaer-anr damqnaeq-eu garkawv. Arhuba Irsaqleqlav-euq tsawrhaq lafkhoer tsawrjeuq 12 jeuq jawr nga. 12 jeuq jawrgar tiqjeuq nar nga laer nar, Miqyaer nae tserdov-euq Leqbir laer kur-eu tsawrhaq duideuq jawr nga. Leqbir laer kur-eu tsawrjeuq heujeuq nar, aqyawfmaf nar, Miqyaer-euq gar mr-eu uqduq tanqnymr jawr nae, Miqyaer-euq gar mr, zaqlanr zaqdamq lar ngae Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeq mr-eu nar, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq yawmuiq paq laer povtser guitser guitser-aer aryamq Miqyaer-euq dawqkawq lafkhoer zmq-eu mae. Miqyaer aqjeq laer bi aer mawf-eu nga, Miqyaer aqjeq laer bi maeq mawf-eu nga laer, Leqbir tsawrhaq heudeuq yawqnan navluf povtser-eu lafkhoer, Miqyaer-euq dawq maeq-eu baqdanae, aqyawfmaf nar mrdzaq khawf dawr-eu aryamq maqjav nga. Teu-eu baqda mirnae, Miqyaer aernaeq-euq nar, 12 jeuq-eu lafkhoer tiqjeuq heudeuq nar nga, aqnar Leqbir-euq tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, dzaeqlar-euq 11 jeuq nawmaf nae mrza sharza-euq jeq tserbymr tiqbymr yurdov-awr nae, uqduq tanqnymr-anr bae yurlaf-awq laer aer-eu mae. Nar teumirnae, Leqbir-euq tsawrhaq-anr jir ni taqngae laer, Leqbir-euq tsawrhaq nawmaf lof-aer jeqbir maqza, mirtsaq maqza laer lawr. Teu-eu baqda mirnae, tserbymr tiqbymr heu-aq, saqlaq deuq nae noeqdov-eu garkawv maqngeur. Saqlaq deuq nae bawqdzaq-awr nae aertsaev-euq maqngeur. Aqda Miqyaer nae aertaq-eu, teu-eu baqda mirnae Maqlaqkir sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, nawmaf ngaq-anr lawq haw, ngaq-anr janr haw, ngar mqtav larghov deuq pan dzae jir-awr muiq-eu guiqlanq byan haer garkeuvni nawmaf-anr bif ma laer aer-eu mae. Jarlif ghawqmya tsanr lafkhoer aqduimaf hawngae tiqjawr heu-aq, Sanqpaq Miqyaer nae aertaq-euq dawq, iqnan aqduimaf-euq Kalizaq deuq mrpaq-aer ghae-eu, iqnan aqduimaf-euq Kalizaq deuq yawqha-euq saqlaq cu nya paq-aer, yawqha-euq saqlaq taqbaq ter bae maqshar ni, aqduimaf-euq Kalizaq deuq tserbymr tiqbymr heu yawmuiq-aer janr lawnmr-aq, iqnan saqlaq zawqjir maqaer, saqlaq-euq gharduq maqaer, aqduimaf Kalizaq maqaer, aqcawq-euq tsawrjeuq bi cawba larni pov-ir-eu maqloq-ar. Aerkhawf, iqnan aqduimaf-euq Kalizaq deuq-aq, iqnan aqduimaf Kalizaq ghanrcae-aq heu yawkhav teq luf mae iqnan. Nar teumirnae iqnan aqduimaf Jarlif ghawqmya tsanr lafkhoer hawlar kar-euq aqjox-aer keuv taq-eu nga laer lawr. Uqduq tanq-eu sanqbof yawhuiq 23 yawnyir 9 nae 10 lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Morseq-anr Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aernaeq-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr heulof-aer aernaeq-awq. Ngar nawmaf-anr bif-eu mirkhanq-anr nawmaf jawrkeuv ler-awr, caer yaeq ngae, yaeq baebae-euq caerdzanq pirma jawrgar yur ghae-awr, nawmaf-anr Sanqpaq Miqyaer bi hageuf-eu gharduq, caerdzanq khoer-anr pirma yur-awr muiq-eu lafsawq lof-aer, janrnan dzeur ngae nan Sanqpaq Miqyaer-anr yadamq naeq mae. Jarlif heu tsanr khoer aqduimaf-anr byacaevni aernaeq laf-eu, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq aqyawfmaf Kaqnaq mirkhanq-anr le anr-eu taf nar, aqyawfmaf nae ka-eu jeq, aqyawfmaf nae mr-eu jeq khoer bawle zale-euq mae. Aerkhawf, Jarlif heu tsanr khoer nar, caer yaeq ngae, yaeq baebae-euq caerdzanq khoerdzanq pirma jawrgar yur ghae-awr, Sanqpaq Miqyaer nae jeqhuq bi lawrnaeq-awr laer aer-eu mae. Iqnan aqduimaf ghanrcae Leqbir pirma maqjawr ya lawr. Aerkhawf, iqnan Miqyaer-euq gar mr zaq, saqlaq pyeuf-eu teu, Miqyaer-euq danzar, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr lafkhoer gar mr-eu mirnae, iqnan aqduimaf Kalizaq noeqtaq-awr nae heulof-aer mr lawnmr-aq, Sanqpaq Miqyaer khawf nuikhanr shir-awr nae aqdui khawf guiqlanq za-euq mae. Aqduimaf-euq zanqmr lafkhoer daefluf ngae khawf ni-aq, caer myanlar-awr, yaeq-awr, diq-awr nar, caer pyur, lav pyur-awr, mrsaq-awr nae, yawqha-euq nymrkhanq lafkhoer-euq tsawrmawq mawqdzaeq-eu ghaq, maqngeur nar khawf ni-aq, yawqha-euq aqyuif aqnyir mawqdzaeq-eu ghaq, yawqha-euq dawqpae jawr-eu mawqdzaeq-eu ghaq-anr bae jeqhuq bidzaq dawq-eu mae. Manrdae siqle-euq maqaer, siqkhof baezaq siqle-euq maqaer, keuv baebae le-euq khoersiq aqmir dzar bif-eu laer, Aqkaqzaq jir ni heulof mr-eu mae dzeur yaq ngae. Iqnan aqduimaf Kalizaq pyeuflar-euq ngeur dzaeq, mq hawr-eu mir bae-euq Miqyaer-anr siqnya-awr nae, iqnan aqduimaf noeqpoeq noeqmawr paq-aer ghae tiqjeq-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr jeqhuq bif-eu gar noeqkeuv paq-aer ghae-eu mae. Uqduq tanq-eu sanqbof yawhuiq 27, yawnyir 30-anr nae 34 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Dzaqlaf ghovcaer maqaer, arsiq arlu maqaer, mirtsaq-anr kharmr za-euq jeq dawqtawvluf lafkhoer, tserbymr tiqbymr Sanqpaq Miqyaer-euq pyeuf-eu mae. Tsawrhaq tiqghaq na tserbymr tiqbymr zeurkhof geufmawf nar, khar poeq-eu, khar poeq khar lawq-eu uqtaf, ngaq bymr byanni bifdzaeq-awr ya zeurkhof geuf mae. Cu taq-eu jeqzaq 10 mawr tiq mawr Sanqpaq Miqyaer-euq pyeuf-eu mae. Jeqzaq gui ngae 10 mawr gui byan-eu mawr Sanqpaq Miqyaer-euq pyeuf-eu mae. Jeqzaq yawdoer deuq-anr zaqler ni, yawsanr ghaq jeqzaq taeyaef-awr maqya gui-a. Gui ghaq-euq jeqzaq-anr guipov maqya pov-a. Jeqzaq tiq mawr-anr yawqmawr yawq nae par khof geufmawf nar, par khof geuf nar, nyiq mawrluf Sanqpaq Miqyaer-euq jeqzaq pyeuf-ir-awr, maqzeur khof geuf hmq-a. Heudeuq-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq gharduq, Sirnav gawqjawq khoertav Morseq-anr Sanqpaq Miqyaer bifnaeq-eu zanrdawq khofdawq pyeuf-eu mae. Heu-aq Morseq-euq zir-euq zanrdawq, zanr tiq hmq pyeuf nga. Nar tiqnan nav heulof-aer sharnoeq paq aqduimaf zanrdawq khofdawq mq maqdaef-eu gar maqjanr-eu ghaq jeq nga laer lawr. Saqlaq tiqnan nav jir ni tov lof maeq mae. Nar Kali-aq tiqnan nav jir ni heulof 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 noeq noeq-aer yawdaef daef-eu mae. Iqnan aqduimaf zanrdawq-euq mq maqjawr-eu nga laer-aq, aqjeq ya janr nga laer nar, aqduimaf jir ni heu-aq mr paq-aer ghae-eu Miqyaer-euq zanrdawq aqduimaf noeqmawr paq-aer ghae mae. Dzaqlaf ghovcaer maqaer, arsiq arlu maqaer, jeqzaq maqaer, maqmuiq-eu deuq maqdamq ni, muiqdzaeq-eu deuq jeqzaq gui ngae tiqjawr khawf ni-aq, muiqdzaeq-eu mawr, yawdoer mawr zaqler ni taqgui tsaq laer Sanqpaq Miqyaer Morseq-anr heulof-aer naeq-euq mae. Maqlaqkir sanqbof yawhuiq 1, yawnyir 6 shiq yaef lafkhoer jir ni Sanqpaq Miqyaer pirma deuq-anr Miqyaer iqbax taq-euq mae. Aqjox-aer taq-eu nga. Pirma deuq-anr Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Zaqdeuq aqda-anr yawzeu baw-eu siqnya-awr, zaqkhav deuq bawleq-anr yawzeu baw-eu siqnya mae. Ngar nawmaf-euq aqda ma. Aqjeq mirnae ngaq-anr yawzeu maqbaw te. Nawmaf ngaq-anr yaeqbawq serlu-aer ghae-eu uqtaf, ngamaf nawq-anr aqjox-aer janr yaeqbawq serlu-aer ghae ta, ghae taq-euq jav ta laer nawmaf paraer-eu mae. Lawrduq khoertav maqmuiq maqshawr-eu jeq lawr-eu lafkhoer, nawmaf ngaq-anr yaeqbawq serlu-aer ghae-euq mae. Nawmaf maqmuiq maqshawr-eu aqgeu jeq lawr ta laer nawmaf paraer nga siq. Nawmaf ngaq-anr, ngaq-euq lawrduq-anr aqjox-aer janr yaeqbawq serlu-aer ghae-eu garkawv, nawmaf-anr ngar aernaeq nya. Myavbaef baef-eu jeqzaq, nargawr anr-eu jeqzaq, kuirkuv lafkuv kuv-eu jeqzaq heudeuq nawmaf ngaq-anr lawrnaeq laf ngae, tiqjeq maqbanq-a laer noeq te lor. Mirkhanq-anr uvlanr-eu sanqpaq sanqma deuq-anr khoerlof-aer ghae-eu jeq, khoerlof ghae-eu jeqzaq bif ler hawsher. Aqyawfmaf nuikhanr shir-awr, laqkhaq caer laqkhaq tiq caer hageuf naeqlaf taef-a lor. Teumirnae aqduimaf-euq Kalizaq-euq ghanrcae maqaer ghawqmya pov lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer Jarlif heu tsanr lafkhoer pirma deuq-anr iqbax taq-euq mae. Aqyawfmaf myavbaef baef-eu jeqzaq, nargawr anr-eu jeqzaq, kuirkuv lafkuv kuv-eu jeqzaq khoer Sanqpaq Miqyaer-anr lawrnaeq-euq mirnae, iqnan aqduimaf lawr mae. Arhuba zir lof-aer lawr-eu jeq maqjav nga. Iqnan aqduimaf ghanrcae jav jeq nga. Yaciv, aqzaf, lafmur, zaqlaq ghovcaer, arsiq arlu maqaer, muiqdui dui-eu khoer tserdov-awr nae Sanqpaq Miqyaer-anr damq naeq paq-aer ghae mae. Aqbeqlav hawr nae Gaqirnav-euq daefzir hawsher. Aqbeqlav-aq aqyawf-euq yawrzaq muiqdui dui-eu mawr, tsurdui dui-eu mawr saef-awr shaqner kardov-awr nae Sanqpaq Miqyaer-anr damq naeq mae laer mae. Teu aqyawf-euq nuima lafkhoer nae yawmuiq jeq damq ma laer Aqbeqlav noeqtaq-awr nae damq-euq mirnae, Miqyaer khawf nuikhanr shir-eu mae. Nar Gaqirnav-euq daefzir lafkhoer hawlar nga tiqjawr-aq, aqyawf nar, sanqlanq ghawqdar damq-euq khoer, aqyawf nuima lafkhoer nae maqmuiq-eu jeq lafkhoer noeq-euq mir-aer, aqyawf nae damq-eu jeq-anr Sanqpaq Miqyaer nuikhanr maqshir-aq, Miqyaer-aq, nuima lafkhoer haw-eu mae. Nawq-euq nuima, ngaq-euq nuima, yawmuiq muiq laer noeq-awr nae damq nar, tsawrhaqzaq yawmuiq jeq nuinoeq lafkhoer nae dovlar-awr, nuima nae damq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq teumirnae, pirma deuq-anr Miqyaer iqbax taq-euq mae. Zaqdeuq aqda-anr yawzeu baw-eu siqnya, zaqkhav deuq bawleq-anr yawzeu baw-eu siqnya. Aerkhawf ni-aq, nawmaf ngaq-anr yawzeu maqbaw nga laer lawr. Uqshoe ngar ardanq baelar ngae nae aer ma, 10 bymr tiq bymr damq-eu garkawv, keubaebae le-eu jeq damq-eu garkawv heu-aq, saqlaq tiq ghaq aqnav nav nae noeqdov-awr nae, maeq-awr nae bimr-eu jeq maqngeur-a laer lawr. Iqnan aqduimaf Jarlif lafkhoer tiqtsanr lafkhoer par gui naeq mawf mir-a de, aqduimaf-anr bae lawr. Haqgar-euq sanqbof lafkhoer jir ni Miqyaer heulof-aer aer-eu mae de. Aqjox aer-eu nga laer nar, Haqgar-euq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 3 laer laf-eu paw gui ka lef-eu taf nar, khoernar, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Haqgar-anr ghoe-awr, dawq heudeuq Sanqpaq Miqyaer bif lef-euq mae. Ngaq-euq uqduq tanqnymr nymrma yawpyav-aer javluf ngae, nawmaf nymr tsovmuiq-awr yajawr ta lor. Nawmaf khoertav aqjeq keuvle nya laer sharnoeq hawsher. Nawmaf caer kamyaq-euq khawf, uicuiv maqngeur nar maqya yaeq-a. Nawmaf dzaq ngae maqdaef-aer, dawr ngae maqtmq-eu uqtaf, dm ngae maqlmr-a. Nawmaf jeqghaq pyurshuir povza khawf, pyur pawqbaev yawpaef-anr dawv-anr gar dur mae. Aqjeq mirnae khoerlof-aer ghae-eu nga laer nawmaf-anr siqlar mir-a lor. Gawqjawq-anr dav, darkawq shaler-awr, uqduq tanqnymr nymrma tsovmuiq-awq. Khoerlof-aer janr nar, ngar nuikhanr shir-awr, ngaq-anr khoergar uqduq parya tanq taef-a. Nawmaf caer ghawqmyani mr za ma laer noeq khawf, uicuiv taef-aer zale-euq mae. Nawmaf caer pi khof lef ngae, ngar bawqdzaeq-eu ma. Aqjeq mirnae ngar khoerlof-aer janr-eu nga laer dur-eu nya. Ngaq-euq uqduq tanqnymr nymrma yawpyav-aer jav ngae, nawmaf yawqha-euq nymr lafkhoer gar myaqluf mirnae, ngar khoerlof-aer janr-eu ma. Khoermirnae, uqyaer maqyaer le, ceuq maqga le-aer, sanqlanq maqdaef dovlar nya. Daega hawr-eu gawqjawq-anr maqaer, cae yar hawr-eu aqgaf yar-anr maqaer, saqlo tsir arbawr baw yar hawr-eu sanqlanq dawqtawvluf-eu khoertav maqaer, tsawrhaq hawr-eu jeqzaq-eu khoertav maqaer, nawmaf nae kharka-euq yawqjeq navluf khoertav maqaer, uqyaer maqbi yaerle ni ngar janr-eu ma. Teumirnae, Irsaqleqlav-euq tsawrhaq-anr bae, Sanqpaq Miqyaer Haqgar-anr ghoe-awr nae aernaeq-euq mae. Aqyawfmaf nae Miqyaer mawf-eu nar-aq, Miqyaer-anr naqpav tif maqtaq ni, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr gapyav taq-awr jav ngae, Miqyaer uqduq tanqnymr-anr maqhawsav maqtsov ni, yawqha-euq garjav nya laer banq-a luf-eu mirnae mae. Iqnan ngar yawtsov tsov laer mawf tiqjeq-aq, iqnan aqdui ha-eu daefzir lafkhoer Sanqpaq Miqyaer naqpav tif bipyeuf paq-aer ghae mae. Aqgeu jeq mr-eu maqkaq, Miqyaer-anr dawqpae taq-eu, aqgeu jeq janr-eu maqkaq, Miqyaer-anr bae jeqhuq ghoe-eu, yawqha-euq zaqsiq tsawrganr, yawqha-euq ghaq, yawqha-euq yawnya jeq-anr jeqhuq maqghoe ni. Teumirnae iqnan aqduimaf-anr bae mawrlar-eu, uqshoe aer-eu lof-aer Jarlif ghawqmya tsanr lafkhoer nae aqduimaf-anr mawrlar-eu tiqjeq-aq, iqnan ngar keuvmawf tiqjeq-aq, Jarlif yawoer dmq lafkhoer guitser-awr nae povtser-eu maqaer, ngar Jarlif lafkhoer gui-eu taef maqngeur, parduq ghawqmya dmq lafkhoer gui ngae maqaer, Jarlif yawoer dmq-anr bae damq-eu jeq teu nar, smr jeq-eu gharduq damq nga laer aqduimaf-anr bae mawrlar nga, Jarlif yawoer dmq de. ไทย dawq-anr nae aernar, เป้าหมายในการถวายทรัพย์ ตามหลักพระคัมภีร์เดิมก็คือมีสามประการ ประการที่หนึ่ง ถวายเพื่อเลี้ยงดูบรรดาเผ่าเลวีและปุโรหิต Damq-eu yawbae jeq-aq, Leqbir hawr-eu pirma tsawrjeuq-anr bae cu-eu gharduq, Uqshoe ngar daqbae lar ngae aer ma. Leqbir-euq tsawrjeuq heudeuq-aq, mrdzaq khawf dawr-eu mirtsaq maqjav, jeqbir maqjav-euq mir-aer, aqyawfmaf-euq jeqbir khoer-aq, tserbymr tiqbymr teu nga. Teu-eu baqda mirnae, Bawrtsanq sanqbof yawhuiq 18, yawnyir 20-anr nae 24 lafkhoer, Leqbir tsawrhaq deuq-anr of-eu shaqbymr garkawv-anr aerkeuv taq-euq mae. Khoernar, Aqloq-anr Sanqpaq Miqyaer aernaeq-eu, Nawmaf-euq gharduq myawqganq jeqbir maqjav-a. Irsaqleqlav mirkhanq lafkhoer, nawmaf-euq gharduq mirtsaq khawf maqjav-a. Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq lafkhoer jav-eu nawmaf-euq jeqbir pyeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Leqbir tsawrhaq deuq-anr Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nae khar yurlaf-eu tserbymr tiqbymr ngar bif-eu ma. Heu-aq, ngar jawr-eu saeqghawv lafkhoer gar mr-eu ghaqgar poeq pyeuf-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq saeqghawv dawqpae maqpar yalar mae. Khoermirnae, aqyawfmaf khoertav shir-eu jeq maqpar keuvle nya mae. Aqkar nar, Leqbir tsawrhaq deuq taef-aer saeqghawv-anr haw-eu pyav-eu lafkhoer, saeqghawv lafkhoer jav-eu gardeuq yamr mae. Heu-aq, nawmaf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr keuvni taf-eu maqpov maqpar lar nya-eu zanrsanrkhof pyeuf-eu mae. Irsaqleqlav mirkhanq lafkhoer Leqbir tsawrhaq deuq yageuf tsaevtsaev-eu jeqbir maqjav-a. Aqjeq mirnae aernar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nae yawzawr muiq-eu damq-eu jeq lof-aer damq naeqlaf-eu tserbymr tiqbymr aqyawfmaf-anr ngar bifnaeq ma. Khoermirnae, Irsaqleqlav mirkhanq lafkhoer aqyawfmaf yageuf tsaevtsaev-eu jeqbir maqjav laer aqyawfmaf-anr ngar aer-eu ma. Teu-eu baqda mirnae Jarlif-eu tsawrhaq khoer mawrlar-eu tiqjeq-aq, Leqbir-euq jeqbir aqyawfmaf za-eu ghaqgar poeq khoer-aq, tserbymr tiqbymr nga. Iqnan aqduimaf aqkaqzaq-anr cae jir ni tserbymr tiqbymr heu yawmuiq paq laer noeqtsaev-awr nae mrlawnmr-aq, iqnan aqduimaf kalizaq lawr, lafbuiq-eu mirkhanq-anr pyur shar-eu maqloq, Kavliq-ir mirkhanq-anr pyur shar-eu maqloq, Paqlav mirkhanq-anr pyur shar-eu maqloq-a. Iqnan aqduimaf aqkaqzaq-anr cae maqaer, aqcawq-eu mirkhanq-anr nae iqnan aqduimaf-euq saqlaq-anr bae bala arsiq arpoeq bifnaeq teu-aq, aqcawq jir ni Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr nae, tserbymr tiqbymr heu Miqyaer-anr bifkhof naeq-awr nae, haeq khoer yurlaf-awr nae, iqnan aqduimaf-euq saqlaq-anr bae heu nae cu-eu mae. Iqnan kalizaq ghawqmya mur lafkhoer keuv baebae-eu jeq damq ngae maqaer, tiqpov navnav yawqha-euq saqlaq-anr hawdzeur-eu mae. Tiq ghaq navnav-anr dzaeq, tiq mur navnav-anr dzaeq, zaqlaq ghovcaer maqaer, jeqzaq maqaer, par anq-a siq. Nar-aq, pyur daq bimyaq larni janr-eu jeq. Saqlaq tiq navnav ghawqshar shaq-aer ghae mae. Damq-eu jir maqya za, siqkhof aqgeujeq maqkaq-aer ma. Teumirnae iqnan aqduimaf maqngaer nya paq-aer ghae tiqjeq-aq, iqnan yawqha-euq saqlaq-anr maqya ngaer nga. Aqjeq mirnae maqya ngaer nga laer nar, nawr Miqyaer-anr siqnya dzaeqlarni, damq-eu siqnya larni, guiqlanq sharnya larni, nawq-anr maeqnaeq-aq, nawq-euq saqlaq ngae. Shaq ngae maqaer, sar ngae maqaer, nawq-euq nymrkhanq-anr shaqzanq aqjeq keuvle-euq khawf, tsawrhaq daefle-eu maqaer, nymr tsov tsov-eu nar, tsawrhaq shir oe mrbar, aqgeujeq maqkaq-aer ma. Teumirnae kalizaq ghawqmya mur lafkhoer yawqha saqlaq-anr hawdzeur gar yamawr-eu mae. Iqnan ngar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Paqnaq saqbaq-aer kalizaq jir ni heulof-aer naeq ma ngar, yawqha-euq saqlaq-anr taq hawdzeur laer lawr. Kalizaq tiq mur navnav yawqha saqlaq-anr hawdzeur nae hawtaeq taq-awr nae, mirkhanq-anr lar-euq saqlaq khoerdeuq-anr bae ciqpoeq, khoerdeuq-anr bae damq myaq dzaeq, khoerdeuq-anr bae bif myaq dzaeq-eu mae. Maqbif nya maqjanr nya laer ngar mawf maqngeur. Aerkhawf, Miqyaer nae aer-eu lof-aer, nawmaf-euq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-aq, Leqbir tsawrhaq-anr maqya ngaer-a laer, ngaq yawmaf jeqbir maqjav-eu baqda mirnae laer lawr. Iqnan Miqyaer-euq garmaf zaq ghawqmya ghaq jir ni, pyurshuir naeq-aer daeq caev nae Miqyaer gar mr lawnmr-aq, mrnmr maqtsanr ya yaeq nyir deuq. Aerkhawf Miqyaer-anr gaq-awr nae, Miqyaer-euq gharduq gar mr-eu ma laer maqngeur lawnmr-aq, Iqnan-aer ngaq-euq daefzir lafkhoer khawf ni aer ma, ngar nymr paqnaq saqwar jawrlar-euq 15 khof dawqpae byanlar nga. Iqnymr paqnaq saqwar kalizaq jir ni ngaq-anr heulof damq naeq mae. Bala tiqsiq lafkhoer oeqpar baf laer lawr. Nar tiqpov lavnav yaqnyir deuq khawf ni-aq, pirsef laer damq naeq laer. Teumirnae iqnan aqduimaf-euq saqlaq pyeuf-eu deuq jir ni Miqyaer-euq dawqkawq heu, yawqha-euq kalizaq-anr bae, yawma ma laer lawr, yawduq duq laer aqduimaf yamaeq peuq nga yaqnyir deuq-aq. Aqduimaf jir maqmaeq naeq-eu taf nar, kalizaq jir ni maqsiq nya nga. Nar maeqnan paw jawrlar-eu saqlaq deuq-anr jir ni aqyawfmaf maqmr naeq nya nga. Teu-eu baqda mirnae iqnan aqduimaf-euq gar heu nar, Miqyaer-euq dawq aqjox aer-eu nga laer yawma ma laer dawrcoeni ngaeqnaeq-eu. Dawrcoeni ngaeq nga tiqjawr tiqpov lavnav maqhageuf coer-eu jeq khawf dovlar-eu paq. Aerkhawf tiq yamq dzeur-ir ngae, Miqyaer yawfmaf lafkhoer gar mr nar mrnya mae. Dzerzaq ngae paqnaq saqwar kalizaq jir ni ghawqmya jeq aqyawfmaf maqjanr nya ya. Aerkhawf ngar aqyawfmaf-anr ngaeqnaeq, aqyawfmaf-anr maeqnaeq, dzeur-ir ngae tiqjawr paqnaq saqwar kalizaq jir ni ghawqmya dzerdzaq-anr bae muiqdav lar-euq mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ma. Teu-eu baqda mirnae, Neqhaqmir sanqbof yawhuiq 10, yawnyir 37-anr heulof-aer-eu mae. Aqyawf khof yawf keuv baebae le-euq tsershuif mr-awr, ter-euq hawqtanq maqaer, aqgaf dzaruir saqloq tsir hawr-eu arsiq arluv yawqjeq navluf damq-eu jeq maqaer, uqduq tanqnymr nymrma-anr pirma deuq jawrgar ngamaf yurghae naeq ma. Ngamaf-euq daeyar-anr dov-eu dzaqlaq ghovcaer, tserbymr tiqbymr-anr ngamaf-euq pu-anr jawr-awr, tserbymr tiqbymr taf uiq luf-eu Leqbir tsawrhaq deuq-anr ngar bifnaeq ma. Teumirnae iqnan Miqyaer-euq gar mr zaq pyeuf-eu saqlaq deuq-aer ma. Tserbymr tiqbymr laer aer teu nar, pyur taef-aer keuv maqngeur nga. Pyur-anr taef-aer keuv maqngeur nga. Ghawqmya ghaq tserbymr tiqbymr laer nar, pyur shir-anr taef noeqkeuv mae. Iqnan aqduimaf kalizaq-anr cae mrnya par jeq nga nawr, ghawqpaf tserbawr-anr tiqbawr, arduv tserduv-anr tiqduv, siqhoq tsersiq-anr tiqsiq, tanqhoq tsersiq-anr tiqsiq, mawrdae tsersiq-anr tiqsiq, arbaev tserbaev-anr tiqbaev, yaciv tsermawr tiqmawr, yahuv tsersiq-anr tiqsiq, haeq heulof damq lawnmr-aer ma. Iqnan aqduimaf-euq Miqyaer-euq gar mr zaq saqlaq pyeuf-eu teu, aqduimaf saqlaq-anr bae, aqduimaf cu nya-awr, kalizaq deuq khawf jawr nya, nar, saqlaq khawf Miqyaer gar mr nya. Iqnan aqduimaf sharnoeq haw maqlor. Kalizaq tserzawq saqlaq tiqzawq arjeq mir maqcu nya nga. Aqma tiq ghaq zaq 10 ghaq-anr cu huiq ngae, zaq 10 ghaq aqda maq-anr maqcu saef nya nga aer teu, iqnan aqduimaf aqkaq-eu kalizaq ghanrcae heulof pyeufluf mae. Aerkhawf tiqmawr navnav yawqha saqlaq-anr cu nya nga, maqcu nya laer keuv mawf maqngeur de. Iqnan aqduimaf sharnoeq hawsher. Kalizaq tserzawq teu, saqlaq tiqzawq, saqlaq tiq ghaq, tiqmawr nav-anr daef saqlaq teu zaq jawr nar-awq maqgeuf laer paraer nga siq. Iqnan aqduimaf saqlaq jir ni shiqshaq jir piluf mir-aer, aqyawf jir ni maqya dzaq-eu taf nar, aqjox jawr nae Miqyaer gar mr-eu khoer ghaq khav lar. Aqjox jawr nae Miqyaer-euq dawq laeqhmq laeqhmq-anr maeq-eu khoer ghaq par-anr ta. Teu-eu baqda mirnae iqnan aqduimaf-euq Kalizaq deuq-or, yawqha-euq saqlaq jir ni noeqmawr keuv-awr, shiqshaq jir pawdzer aqduimaf noeqmawr keuv kar-euq saqlaq, guiqlanq saqlaq pawdzer nawmaf-anr dzar khoer bidzaq-euq mae. Saqlaq pawdzer huiqlar, Miqyaer-anr siqnya dzaeq-aer ni. Teu mirnae, Jarlif yawoer dmq lafkhoer haw nga tiqjawr damq-eu yawbae jeq-aq, Miqyaer-euq gar mr zaq-anr cu-eu gharduq, Leqbir tsawrhaq pirma, iqnan beu Miqyaer-euq gar mr zaq, aqduimaf uqduq tanqnymr lafkhoer jawr-eu saqlaq heu-anr taqngae laer nae mawf mir-a. Damq-eu nyiq jeq tiqjeq, aqjeq-eu gharduq nga laer aernar, Jarlif lafkhoer nae mawrlar-eu aer ma. ประมาณนี้ก็ ถวายทรัพย์ประการที่สองก็คือ ถวายเพื่อใช้ในการจัดเทศกาลฉลองตามวาระต่างๆ Jarlif-anr nga tiqjawr damq-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, yawbui bui ngae zmq-eu gharduq. Iqnan aqduimaf-euq Kalizaq ghanrcae, yawbui bui-eu, yawbui bui maqbui-eu aer ma. Smr jeq aerghaqni jav nga. Christmas, Miqyaer-anr damq naeq-eu hawqshuif dzaq-eu, nar Easter, Yeqsur ghofdaef lar-euq gar yawbui bui-eu, nar yawbui bui-eu heu smr hmq-eu lafkhoer nae bui myaq dzaeqdzaeq nar aqgeu hmq-anr nga aqduimaf. Christmas hawr nae hawqshuif dzaq gar, Yeqsur shir-awr nae duqpanq-anr nae ghofdaef lar-euq nan-aq, teunav naeq-aer maqbui huiq-eu siq. Aerkhawf ni, Irsaqleqlav-euq tsawrhaq ghanrcae yawbui bui-eu ta, aqduimaf lof-aer tov-aer tiqnan taef-aer bui-eu maqngeur nga. Baqsaqkaq bawq-iq maqaer, daeqtseq maqdawv-eu maqaer, darhae baw-eu maqaer, ghawqmya jeq khoer ma caer lavluiv-eu bawq-iq keuv baebae le damq-eu maqaer, yawtaeq 10 jeq jav nga. Yawmaf tiq lafkhoer yawbui 10 jeq laer yawbui bui-eu taq, tiqnan navnav 6 nan 7 nan bui, 4 nan 5 nan bui, 2 nan 3 nan-aq laer bui nga. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf ghanrcae nar, khar bui myaq teu-aer ma, smq bui nga-aer ma. Hawqshuif dzaq-eu, Christmas janr-eu, Yeqsur ghofdaef lar-euq bawq-iq Easter, teumirnae Jarlif lafkhoer aqjox boftaq nga. Dawqmaeq maeq-eu sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 22-anr nae 27 lafkhoer aer-eu, aqyawf khof yawq, nawmaf nae kharmr za-euq jeq dawqtawvluf lafkhoer, tserbymr tiqbymr-anr yurdov taq-awq. Khoernar, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nae aqyawf-anr uqduq bi tanq-eu laer tserdov taq-euq jawrduq-anr le-awr, nawmaf-euq dzaqlaf ghovcaer, aqgaf dzaruir hawr-eu, saqloq tsir, mawrner hawr-eu yawr heudeuq lafkhoer yurdov taq-euq tserbymr tiqbymr-anr, khoergar aqyawf-euq maeqshi dzaq-awr dawr-awq. Nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr aqmyanluf yawzeu bawnya larni khoerlof-aer mr-awq. Sanqpaq Miqyaer nae nawmaf-anr guiqlanq biflaf-awr mrza-eu deuq-eu lafkhoer, tserbymr tiqbymr yurghae-eu gharduq, uqduq tanq-eu jawrduq khoer nawmaf jawrgar nae garmanr kaq gar jav nar, heulof-aer janr-awq. Nawmaf nae mrza-euq jeq anq-awr, uqduq tanqnymr, uqduq tanq-eu jawrduq-anr pyur yurghae-awr yurghae-awq. Mawrner shaqjir maqaer, yawr shaqjir maqaer, aqgaf dzaruir maqaer, jirbaq maqaer, Sanqpaq Miqyaer maeqshi pyur khoer nae nawmaf khar dzaq mawf-eu jeq zeur dzaq-awr, nawmaf-euq miqsawrzaq deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer dzaq-awr dawr laqkhaq caer-awq. Nawmaf-euq meuq deuq-anr jawr-eu Leqbir tsawrhaq deuq-anr taqngaer. Aqyawf-aq, yawqha-anr of-eu jeqbir maqjav. Teumirnae yawbui bui-anr zmq-eu pyur Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Miqyaer heulof-aer mae, uqduq tanq-eu partsanr meuq nar saqpar-eu saeqghawv, uqduq tanqnymr bae maqir keuv coer ni garmanr kaq gar jawr nar, yawjeq majeq yawqpu yawq-anr, yawqhanq yawqmir yawq-anr mawrner cu ir-euq la, yawr cu ir-euq la, caer mr za-euq la, pi-awr nae maqghof lar coer-euq taf nar, hoer mr myawq khoer anq-awr nae, pyur taef-aer yur-awr nae, uqduq tanqnymr ir-awr nae, yawqha dzaq mawf-eu jeq zeur-awr nae, yawqha-euq zawf-eu jir, yawqha paeqzaq nae-aer tiqkawv lof-aer laqkhaq caer tavni yawbui bui-awq laer aer-eu mae. Iqnan Kalizaq ghawqmya mur lafkhoer, caershuif hawqshuif dzaq keuvlar nar pyur taf gar aer keuv mae. Tiq mur navnav maqtaf nga, nuima keuv lof-aer damq. Tiq mur navnav heumya ni damq laer aer tsaev. Christmas janr keuvlar-eu maqkaq, iqnan aqduimaf heu nyiq jeq smr jeq lafkhoer noeqmawr keuv-awr nae yawqjawr navluf damq-eu, yawqjawr navluf bif khof-eu jav lawnmr-aq, yawbui bui ngae pyur taf-eu maqloq, pyur maqloq ler nga laer aer-eu maqloq nga. Teumirnae Miqyaer Irsaqleqlav tsawrjeuq-aer naeq-eu, nawmaf nae mr za shar za-euq jeq khoer tserbymr tiqbymr yurdov-awr, mawrner shaqjir maqaer, yawr shaqjir maqaer, yawqha dzaq mawf-eu jeq khoer zeur-awr nae laqkhaq tiq caer dzaq-awq laer aer-eu mae. Iqnan aqduimaf-euq Kalizaq ghanrcae lafkhoer, nuima keuv lafkhoer damq-eu laer aernar, ghawqmya pov lafkhoer ghaq baq-eu mae. Ghawqmya pov lafkhoer taf-ar taf mawf-eu mae. Taf-ar taf-eu taq-aq, paqhaq-anr ghawqmya jeq jav. Ngaq tserbaq aernar tiqnan ngaq tserbaq taf-aq maqtaf dzaeq beu. Nar yawqha nuima keuv lof damq laer lawnmr-aq tiqnan ngaq yar aer gar tiqpar khawf damq-eu jawr-eu mae. Kalizaq tiq mawr navnav heulof-aer maqtaf ni, nuima keuv yawqha nae guiqlanq armyavni za le laer noeqmawr nae damq-eu lafkhoer jir ni yawbui bui luf nga. Heu tiv-anr lekeuv yawmuiq nga hae. Teumirnae ghawqmya pov khoer taf-ar taf-eu saqlaq-anr cu-eu maqaer, yawbui bui-eu maqaer, paqhaq-anr javlar-eu mae nar, aqduimaf-euq Aqkaqzaq-anr cae ngaq nae hawmawr-aer ma. Taf-eu dov-eu keuvlar nar, hoerba shaqdzaeq-eu ghaq, irshaq shaqdzaeq-eu ghaq naeq-aer daeqcaev-awr nae heulof taf di mawf-a aqduimaf. Miqcoeq miqma nga lor, irshaq ardzaeq shaq nga lor laer. Tiqghaq navnav aqyawfmaf khoer maqtaf mawf maqngeur nga le, pyur maqjav-eu nga maqghae nya nga. Aqdui-euq lafnoer heudeuq maqdi gar, aqjox janr-awr nae javzaq naeq-aer bicaev dilar-eu. Aerkhawf aqduimaf jav-eu tsawrhaq nar, maqjav-eu tsawrhaq myav maqtser damq-eu khoer nar yaw awq nga. Teu-euq baqda mirnae aqduimaf iqnan sharnoeq lar paq-aer ghae-eu mae. Dawqmaeq maeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 17-anr nae 18-anr keuvni heulof boftaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeq pyeuf-eu tserbymr tiqbymr damq-eu dzaqlaf ghovcaer deuq, aqgaf dzaruir, saqloq tsir, ghawq baebae-euq mawrner hawr-eu, yawr, Sanqpaq Miqyaer-anr bif ma laer, nawmaf nae sarjax dzaqtaq-euq lafsawq deuq, nuima keuv-awr lawr-eu jeq hawr-eu, nuijeq lawr-eu jeq heudeuq-anr, nawmaf-euq jawrduq lafkhoer maqya dzaq-a. Nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nae tserdov taq-euq uqduq tanq-eu jawrduq-anr, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi taef-aer, nawmaf-euq zaqkhav deuq hawr-eu, nawmaf-euq meuq-anr jawr-eu Leqbir tsawrhaq deuq naeq-aer, nawmaf hawr-eu nawmaf-euq zaqdeuq lawrdzar khoerdeuq-anr dzaqnya mae. Khoergar nawmaf nae kharmr kharshar za-euq jeq dawqtawvluf lafkhoer, nawmaf laqkhaq caer-awq. Teumirnae aqduimaf yawbui bui gar damq-eu maqaer, saqlaq cu gar damq-eu, Miqyaer gar maqanr cu gharduq damq-eu maqaer, iqnan aqduimaf noeqtaq paq-aer ghae tiq ghaq, laqkhaq caer tavni mr-eu. Tiq ghaq nae maqbi bavkarni, tiq ghaq nae nawq-euq uqduq-anr mawr heulof maqjanr lar maqgeuf nya laer maqbi dartsaevni, laqkhaq caer caer nuima keuv-eu lafkhoer damq-eu. Ngaq-anr mawq 70, 80 khof khof byanlar-aq, aqyawf parhaw lafmur duq paq-eu ma nae bifnaeq, yawkhof navluf ngaq-anr tserbymr tiqbymr bifnaeq ngaq-anr mawf lawr. Guiqlanq sharcaw nae oeqpaq-awr zirbaw zirza daefnya ni laer lawr. Aerle-euq taf nar iqnan ngar arkhof yawnyir paw le-eu taf nar, ngaq-anr mawf nae damq-eu khoer maqdzaq, dzaqpar maqgeur-a. Aerkhawf iqnan ngar Miqyaer-euq lafkhoer paw le taf nar tsawrkhav tiq ghaq. Iqnan nawq-euq saqlaq jir ni arkhof yawnyir law nar khawf, nawr heujeq-aer taqnoeq. Nawq-euq saqlaq dzaqnya-eu mae. Aqjeq mirnae Miqyaer-euq danzar, Miqyaer-euq ghaqkhaer ghaqzaq pyeuf-eu baqda mirnae, Kali tsawrhaq tiq ghaq aer-eu, aqyawfmaf mirkhanq lafkhoer nar, haeq laer nga saqlaq-awr tiq ghaq-aer guiqlanq dawqmaeq lar-euq. Kalizaq armaf mur lafkhoer tsawrkhav khav dzaeq ghaq nar, arkhof myaf dzaeq ghaq maqngeur-a laer nga. Miqyaer-euq gar mr zaq teu mae laer lawr. Teu-eu baqda mirnae ghawqmya mur lafkhoer, Kalizaq ghawqmya mur lafkhoer jir ni, Miqyaer gar mr zaq cu gar damq-eu jeq maqaer, yawbui bui gar damq-eu maqaer, gardzaq garkawv tiqjeq pyeuf nga. Teumirnae iqnan aqduimaf Jarlif-eu sar khoer hawlar-awr nae aqduimaf khawqshuif dzaq ngae maqaer, Christmas jawr ngae maqaer, Easter Yeqsur ghofdaef lar-eu yawbui bui heu smq bui lafkhoer maqaer, heu tavpar jav dzaeq-eu nar khawf, aqduimaf yawkhof navluf lawr, bala yawsiq navluf maqtsaev-ir ni heudeuq mr-eu tsaq nga laer nae mawf mir-a. Damq-eu smr jeq tiqjeq-a lawr, arsaq saq-ir-eu jeq เป้าหมายในการถวายประการที่ 3 ถวายเพื่อเป็นกองทุนช่วยเหลือคนยากจน ลูกกำพร้า หญิงม่าย และคนต่างถิ่น Damq-eu smr jeq tiqjeq-aq, irshaqzaq-anr cawba-eu gharduq khoer-aq tsawrhaq nga. Murcoeq aqnmr, miqcoeq miqma, boermiq shiqkhaq, irshaqzaq khaeq heudeuq-eu gar cawba-eu gharduq nga. Aerkhawf ni Jarlif yawqtsanr navluf gui nga de, ardanq baelar-eu jeq Sanqpaq Miqyaer de, Leqbir-euq tsawrhaq jeqhuq huq-eu mae. Leqbir-euq tsawrhaq-anr taqngaer, nawmaf dzaqbyawq dawrbyawq-eu taqngaer, miqcoeq miqma murcoeq aqnmr, boermiq shiqkhaq-anr cawba-eu taqngaer, ardanq baelar-eu Miqyaer. Aerkeuv nar, Leqbir-euq tsawrhaq, Miqyaer gar mr zaq-anr mae. Iqnan aqduimaf Kalizaq maf mur lafkhoer Miqyaer gar mr zaq maqjawr nar khawf, maqghae nya lof dur mae. Ghawqmya jeq ghawqmya dzerdzaq-anr teq mae. Miqyaer gar mr zaq maqjawr, saqlaq jawr nae maqsheuqghae ngeur nar lawr. Teu-eu baqda mirnae iqnan aqduimaf-anr ghaq bifnaeq mawr sheuq ngar aer-eu lof-aer, aqduimaf maqghae nya nar, aqduimaf-euq saqlaq aqduimaf Miqyaer gar mr zaq, nuipaw dui dzer nae lar nae, naqliq 20, 30 peu taef-aer gur-awr nae, maeq-eu khoerghaq-anr ciqhuiq-awr, ghaq-anr ciqpoeq-aer, ghaq-anr damq myaq dzaeq nae byov-ir-eu khoer-aq, ngaq nae haw-aq ceuq maqngeur jir nga. Nawr maqjanr nya laer maqngeur-a, nawr janr nya mae. Aqcawq aer lof-aer, yawqha aqda aqma-anr maqhaw sav nya nar, aqcawq aqda aqma-anr haw sav-aer nae aqjeq guiqlanq par baw laer mae lawr. Khoerlof durni nan, nawq-euq saqlaq nawq nae jawr-eu teughaq-anr bae nawr maqlav sav nya taf nar, aqcawq-euq saqlaq aqcawq-eu yawqgar yawq-eu tsawrhaq-anr bae nawr lav sav-ir nya khawf, ngar sharnoeq-aq teunav nar maqngeur jir dur. Teumirnae, miqcoeq miqma, murcoeq aqnmr, boermiq shiqkhaq, irshaqzaq-anr cawba-eu Jarlif lafkhoer aqjeq-aer keuv taq nga. Dawqmaeq maeq-eu sanqbof yawhuiq 14, yawnyir 28-anr nae 29 lafkhoer aer-eu, smrkhof dovle ngae tiqpov, nawmaf nae kharmr za-euq dzaqlaf ghovcaer dawqtawvluf lafkhoer, tserbymr tiqbymr yurlaf-awr, nawmaf-euq meuq lafkhoer jeqhmq taq-awq. Dzaqdzaq dawrdawr khoerdeuq-aq, nawmaf-euq meuq-anr jawr-eu luf-eu jeqbir maqbaw-eu de haeq-aer ma, aqsur ngar ma lawr. Leqbir tsawrhaq deuq, boermiq shiqkhaq deuq, murcoeq aqnmr deuq, hawr-eu miqcoeq miqma deuq-eu gharduq mae. Miqyaer-euq gar mr zaq deuq gharduq, yawbui bui-eu deuq gharduq hawr-eu, boermiq shiqkhaq, murcoeq aqnmr, miqcoeq miqma, haeq heudeuq gharduq jir noeqkeuv laer mae, Sanqpaq Miqyaer. Aqyawfmaf kharluf-eu lof-aer khoergar yurlaf taef-a. Nawmaf kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nawmaf-anr guiqlanq biflaf ni nawmaf khoerlof-aer mr-awq. Khoerlof mr-awq laer Miqyaer Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq-anr bae aernaeq-eu mae. Dawqmaeq maeq-eu sanqbof yawhuiq 26, yawnyir 12-anr nae 13-anr jir ni heulof-aer paq aer-eu mae. Nawmaf-euq meuqdeuq lafkhoer jawr-eu Leqbir tsawrhaq deuq, boermiq shiqkhaq deuq, murcoeq aqnmr deuq hawr-eu miqcoeq miqma deuq, dzaqlof dawrlof ni smrkhof, smrkhof tiqpov, smrkhof-anr tiqpov, aqyawfmaf-anr nawmaf-euq dzaqlaf ghovcaer arsiq arluv tserbymr tiqbymr bif-awq. Kalizaq yawqmur navluf yawqpu navluf-anr miqcoeq miqma jawr mae. Iqnan paqnaq saqgar Kalizaq heu tiv mr keuv mae laf-aer nar khawf, maqya mr keuv-a siq, ghaq baq luf mae. Nawr khoerlof-aer mr ghaq ngae, Sanqpaq Miqyaer-anr heulof-aer aernaeq-awq. Nawr ngaq-anr dawq biftaq-euq lof-aer, muiq-eu shawr-eu tserbymr tiqbymr, ngaq-euq nymr-anr tiqpawf-iq maqbi dzer yaf ni, Leqbir tsawrhaq deuq, boermiq shiqkhaq deuq, murcoeq aqnmr deuq, hawr-eu miqcoeq miqma deuq-anr ngar bif-eu ma. Tserbymr tiqbymr-anr tafler-awr, nawq nae biftaq-eu zanrdawq khofdawq tiqdawq-iq maqbyaer ni mrluf ma. Aqmeq. Aqmeq. Uqduq tanq-eu sanqbof yawhuiq 23, yawnyir 22-anr jir ni heulof-aer mae. Nawmaf caer yaeq ngae, daeqya daeqdzer caw caw-aer daef-eu caer maqya yaeq-eu uqtaf, yaeq taeq yaf-eu caernmr deuq maqya pyaevpov-a. Yawshaqzaq deuq hawr-eu boermiq shiqkhaq deuq gharduq khoerlof-aer yabi jav yaf mae. Ngar, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer ma. Nawmaf caer yaeq ngae, daeqya yaeq dzer-euq, maqngeur lar ni caw caw-aer daef-eu deuq, daeqya dzer-euq mur caw caw-aer daef deuq-anr maqya yaeq-eu uqtaf, caernmr deuq maqya pyaevpov-a laer Miqyaer mae. Aqsur gharduq nga, irshaqzaq-anr bae bimuiq ler-eu gharduq, irshaqzaq-anr bae cawba-eu gharduq, Miqyaer nuima arnavni muiq-eu nga. Dawqmaeq maeq-eu sanqbof yawhuiq 24, yawnyir 19-anr jir ni heulof-aer mae. Nawr caer yaeq ngae, maqya uiqjir-aer dzer yaf-eu caerdif maqpar ya pov ni, boermiq shiqkhaq deuq, murcoeq aqnmr deuq, hawr-eu miqcoeq miqma deuq gharduq khoerlof-aer yabi jav yaf mae. Khoerlof-aer janr nar, nawr kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf lafkhoer, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nawq-anr guiqlanq bifnaeq laf taef-a. Aqsur nar caer yaeq dzer yaf-eu, caernmr ngaer yaf-eu, hmq dzarpov nar caerdif ya-eu, caerjuif ya-eu laer khawf-aer nga tiq nar nar, jarlif khoer nar caerdif maqpar ya ya pov-a laer nga ngaer yaf-eu deuq-anr lawr. Or, Miqyaer nuima arnav muiq nga. Aqsur ngar lar lof-aer heu aqsur gharduq nga, miqcoeq miqma, boermiq shiqkhaq, murcoeq aqnmr, irshaqzaq gharduq, oeqdeuq gharduq de, boermiq shiqkhaq, murcoeq aqnmr, miqcoeq miqma, irshaqzaq gharduq, heulof mr-euq taf nar, Miqyaer-aq guiqlanq bif ma laer aer-eu mae, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae, Jarlif lafkhoer haw-awr nae mawrlar-eu smr jeq khoer-aq, tiq, Leqbir-euq tsawrhaq maqngeur nar pirma Miqyaer gar mr zaq-anr cu-eu gharduq tserbymr tiqbymr heu yamr-awr nae yadamq-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq nar nga laer nar, yawbui bui gar zmq-eu gharduq, uqshoe ngar ma Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq lafkhoer nar, yawbui bui-eu teu nyiq pov smq pov taef maqngeur nga laer lawr. Yawtaeq 10 pov jav nga aqyawfmaf tiq khof khoer yawbui bui-eu lawr. Nar heu lafkhoer nae aqyawfmaf arnan ghawqmya nan par zmq-a siq. Iqnan aqduimaf nar smq bui ngar aer ma nga-eu siq-a lawr. Harmyaq-eu lawr, hawshuif dzaq-eu, Christmas jan Easter. Smr jeq tiqjeq nar nga laer nar, shaqzaq zanqzaq-anr cawba-eu gharduq damq-a. Iqnan mirtsaq khoertav murcoeq aqnmr cu-eu jer laer, miqcoeq miqma cu-eu jer laer dovlar-euq taq ngar sharnoeq-aq, Jarlif-euq dawq heugar tmr nae ardanq bae-euq paq laer ngar heulof-aer jan mir-a. Miqyaer-euq dawq lafkhoer narhaq-awr nae, Miqyaer-euq gar mr zaq nae, Miqyaer binoeq dovle-awr nae mr-euq paq laer. Teumirnae, arsaq saqyaer-eu lafkhoer aqduimaf aernaeq mawf tiqjeq-aq, ท่าทีในการขอบคุณพระเจ้า หรือว่าในการถวาย ขอให้เราถวายด้วยใจยินดีและถูกต้อง ไม่ใช่ ถูกใจ. Tiqnav mae or ngar saq teu arma damq naeq mawfnya, teu arma cawba mawfnya. Aqduimaf nuima-anr maqtsaq lar-eu lawr khawf, aqduimaf nuinoeq-anr maqlar-euq lawr khawf, Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq-eu nar, aqduimaf khawf yamr mae. Teumirnae, arsaq saqyaer lafkhoer 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 6-7 lafkhoer geur nae arsaq saqyaer ma de iqnan gharduq nae lawr. Ngar aermawf-aq heulof-aer ma. Uicuiv taef-aer saeq-eu tsawrhaq, uicuiv taef-aer yayaeq taef-a. Ghawqmyani saeq-eu tsawrhaq, ghawqmyani yayaeq taef-a. Khoermirnae, yawqghaq yawq yawqha nae khar noeq tsaev taq-euq lof-aer damq-awq. Nuima maqkeuvni damq-eu maqaer, aqcawq aer-eu mirnae damq-eu maqaer, taqbi pyeuf lawr, taqbi pyeuf. Aqjeq mirnae aernar, laqkhaq tiq caer damq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq-euq mae. Iqnan maeqmaq tiqpav iqnan aqduimaf Kali-aq-anr cae damq-eu jav nar lawr, pyurdaq taf-eu jawrnan ngae nan lawr, tserbymr tiqbymr teu nar, 10 jeq-anr nae tiqjeq, 10 baf-anr 1 baf, 100-anr bae 10 baf laer nga lawr. Nar, nuima keuv-anr nae damq-eu, nar nuijeq-eu gharduq lawr, nuijeq gar mr-eu, aqma armaf da armaf, khoerlof nmr tiqtiv nga. Aqgeu jeq parya mr-euq lawr khawf, aqduimaf noeqtaq paq-aer ghae smr jeq-euq jeq-aq tiv, nuima keuv lafkhoer damq-eu, nuima byan lafkhoer, nyiq nar nga laer nar, yawqha nae noeqtsaev taq-awr nae, nuima keuv tar dzaeq-ir-eu taf nar, shaqdawq-anr beu saqmaqcav laer nga lawr de, ถวายด้วยเต็มใจ ด้วยความสมัครใจ nuima keuv nuima byan lafkhoer, ด้วยใจชื่นชมยินดี laqkhaq caer-eu lafkhoer, ด้วยใจสำนึกในพระคุณของพระเจ้า Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr-eu lafkhoer aqduimaf damq paq-aer ghae mae. Jeq mq jawr sar bi dov naeqlaf-awr, mrkhaeq dzaqkhaeq-anr, mrkawv sharkawv-anr jeq-aq jeq ganq cu gar Miqyaer nae bosav-euq mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr noeqmawr nae damq naeq paq-aer ghae mae. Teu-eu baqda mirnae iqnan aerkeuv mawf-eu tiqjeq-aq, Jarlif lafkhoer aqduimaf dawqpaeq taq-awr nae, Miqyaer-euq gar yamr, Miqyaer yadamq-awr, Miqyaer aqjox-aer bizmq-eu nga pyur heu hmq laer lawr, aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae mae. Uqshoe ngaq nae aerlof-aer, Miqyaer gar mr zaq cu-awr, yawbui bui gar zmq-awr, shaqzanq-anr cawba-euq taf nar aqduimaf khoergar dzaeqlar-euq nuideuq jir parya mae siq. Uqduq tanqnymr lavsav-eu laf, uqduq tanqnymr tsov-eu laf, nuijeq zeur-eu laf, aerkhawf ni uqshoe ngar aer ma lawr, Miqyaer Jarlif yawqdeuv navluf lafkhoer keuv taq nar, Miqyaer-euq gar mr zaq-anr taqngaer de. Miqyaer gar mr zaq-anr taqngaer de. Heu-aq aqyaer huiqdui dui-eu tanqnymr pyeuf mae. Yaer tiq maf lafkhoer guirdzoeq-eu yuif maqjawr nar, aqjox-aer guirdeuv nya nmr. Kali-aq tiq mr lafkhoer jir ni Miqyaer gar mr zaq saqlaq maqjawr nar, aqduimaf ghawqmya jeq maqluiv-a. Ngar saqlaq deuq-anr biciq huiq-awr, saqlaq deuq-anr biciq gor laer aermawf-eu maqngeur. Mirnae ngar saqlaq taeq nae heulof ja-euq ma. Iqnan aqduimaf-euq Kalizaq-anr cae, iqnan aqduimaf-euq saqlaq heu-aq, arkhof ngaeq-aer khawvlar nar ngaeq-aer shaq-eu jeq mawrlar nga laer lawr. Aqjeq mirnae heulof mawrlar nga laer nawmaf-anr aernaeq ya nga. Iqnan saqlaq deuq bala siq-aer poeq teu-aq, aqcawq mirkhanq nae lar khawf jawr mae. Yawqha-euq Kali armur khawf cu naeq-aer jawr mae. Ngaeq-aer mr myanr laf nar, bala siq poeq teu gale, zaq myaqlar nar khawf gale. Teumirnae saqlaq deuq khawf noeqganr lafkhoer Miqyaer gar mr davlef nyani sharnoeq paq-aer ghae-awr, Kalizaq deuq jir ni yawqha-euq Miqyaer garmr zaq-anr taqngae laer heulof-aer arsaq saq-aer nae mawf mir-a. Nawr guiqlanq shar nya larni, nawr damq-eu siqnya larni, nawr Miqyaer-anr siqnya dzaeq larni, nawq-anr sheuqghae-awr sheuqbymr naeqlaf-eu khoer-aq, nawq-euq saqlaq mae. Nuitanq nuidzer-euq saqlaq lar nae, guiqlanq dawq maeq gar, naqliq 20, 30 pov taef maeq gar heugar taef, taqciq poeq nae, shaq ngae maqaer, sar ngae maqaer, uir ngae maqaer, ngoer ngae maqaer, nawq-euq nymrkhanq lafkhoer shaqzanq aqjox taeq-awr yawbui aqjox dov ngae maqaer, tanqpir-awr mr de naeqlaf-eu khoer-aq, nawq-euq saqlaq Miqyaer garmr zaq pyeuf mae. Miqyaer bosav luf-aer lawr. Tiqkawv lof-aer guiqlanq shar-awr nae arsaq saq-ir ma de. Baoq heu Aqda Miqyaer-eu nawq-anr jaceuq ma. Iqnan Sanqpaq Miqyaer ngamaf-anr guiqlanq bifnaeq mawf mae. Ngamaf-anr uqduq bigeuf mawf mae. Ngamaf-anr aqcawq-anr ngaq naeq par naeq-eu tsawrhaq bigeuf mawf mae. Ngamaf-anr aqcawq-anr guiqlanq bif-eu tsawrhaq bigeuf mawf mae. Aqda Miqyaer-eu teumirnae Jarlif heu tsanr, Jarlif ghawqmya tsanr-awr ngamaf haw-awr nae, yagui-awr nae, yapyaeq haw-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer iqnan gar yagaq deuq tiqghaq navnav nuima lafkhoer maqsar-eu jav-eu paq, tiqghaq navnav dzer-aq ngae maqsiq nya mirnae maqya damq naeq-eu, Miqyaer-eu garmr lafkhoer maqya keuq lar-eu jawr-eu paq, iqnan aqyawfmaf-euq myavnuiv, aqyawfmaf-euq guiqlanq saflar paw-eu myavnuiv pannaeq-awr nae, aqyawfmaf jir ni Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr-eu lafkhoer damq-awr bifkhof nyani khawf, Miqyaer-eu nawr dawq ngaeq ghae-awq. Yawqjeq navgar duq guiqlanq huiq mir-a laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Yawqghaq navluf-anr bae Miqyaer bosav luf-eu deuq-a lawr.